Кекур деревняись олісез Антонида Попова да Галина Климова пенсия вылын важын ни. 40 годся унажык нія уджалісӧ «Кудымкарскӧй» нима совхозын. Одзжык ӧддьӧн подаыс уна вӧі, ми гуртӧ ветвім Перемӧдз, сдавайтім подасӧ. 12 машин, 13 тягачей, но там подасӧ. Мийӧ Скотопромӧ подчинялись. Мийӧ первӧй местаэзын пыр вӧімӧ. Мийӧ эд сначала колхоз «Россия» татӧн вӧві, а потом но совхоз «Кудымкарскӧй» воис. И нія этшӧм 30 центнеров с гектара, 60 центнеров даже ны ӧні. А мийӧ пуксимӧ совсем. Талуння лунӧ Кудымкарскӧй районын олӧны 4700-ся унажык ветеран. Пӧрись отирлӧн месячник кежӧ унажыксӧ ны коласісь чествуйтісӧ ни. Поздравленнёэзӧн, тыра пызаннэзӧн да концерттэзӧн вежалуннэс чулалісӧ быд сельскӧй поселеннёын. Ветераннэскӧт старайтчам ӧддьӧн бура уджавны. Миян нія самый общественно активнӧйӧсь. Совет ветеранов миян 21 районас, и эм совет ветеранов районас, которым миян руководит Нина Алексеевна Читина. Мийӧ нійӧ ӧддьӧн бура ошкам, мийӧ кыдз вермам поддерживайтам. Талуння вежалун чулӧтчис Кекурын этнокультурнӧй центрлӧн виль зданнёын. Центр лоас осьтӧм дзир ноябрь месяц вылын, но ветераннэз понда татӧн керисӧ исключеннё. Народ сія ӧддьӧн уна, деревняэзас тожӧ уна вӧисӧ пода, одзжык эсійӧ приёмнӧй пункттэз вӧисӧ, баляэз принимайтісӧ, куканнез принимайтісӧ, а ӧння кадӧ уже миян эстӧн сэтшӧмыс нем абу. Мероприятие чуваис ӧддьӧн бура, народыс унаӧн воктісӧ, и, конечно, благодарнӧйӧсь миян вӧисӧ. А мийӧ нылӧ благодарнӧйӧсь, то, что нія воктісӧ, то, что нія уджаисӧ миянкӧт ӧтваын кӧркӧ, и ассиныс труднысӧ мыччаисӧ ӧддьӧн бура. Талуння вежалун отирлісь эз жуг и неыджыт казус: этнокультурнӧй центрын кусіс би. Пызаннэз вылын масиссезӧн отир сёрнитісӧ ӧтамӧд коласын, сьылісӧ да йӧктісӧ. Кекур деревняын унажыксӧ олӧны нія, киннэз ас кадӧ уджалісӧ «Кудымкарскӧй» нима совхозын. 70-80-ӧй годдэзӧ эта хозяйство гораліс Пермскӧй область пасьта. Татӧн быдтісӧ да вӧдитісӧ элитнӧй пода. Округ пасьта чукӧртісӧ да вузалісӧ государстволӧ нылісь неӧтік тысяча юр. Валерий Попов 35 год уджаліс хозяйствоын водительӧн. Вунӧ вӧі, эстӧн наплыв подаыс уна, частникыс быдӧс сдавал. Только воктан, бӧр нӧбӧтан, а туйыс эз вӧв. Тракторӧн от мусорной свалки до базы, да с базы бӧр до мусорной. Бытшӧм удж понда уна отир вӧлісӧ наградитӧмӧсь быдкодь наградаэзӧн. Талуння пантасьӧм вылын Пермскӧй крайлӧн ветераннэз получитісӧ удостовереннё дынӧ эшӧ и знаккез. Спасибо вам за работу. Вот вам знак вручаем. Несите гордостью. Степан, ладно. Округ пасьта знаккез получитіс 300 гӧгӧр морт. Кекурын сетісӧ 11-ӧ. Пермскӧй крайын уджлӧн ветеранлісь званнё сетсьӧ отирлӧн куим категориялӧ. Первая категория — это женщины, имеющие страховой стаж 35 лет, мужчины, имеющие страховой стаж 40 лет, и при условии, что не менее половины этого стажа они проработали на территории Пермского края. Следующая категория — это у нас женщины, родившие пять и более детей, имеющие страховой стаж 20 и более лет и проработавшие не менее половины этого стажа на территории Пермского края. А следующая, третья категория — это пенсионеры, имеющие поощрения какие-то, грамоты. Степановскӧй поселеннёлӧн Кекур деревняын ветераннэз понда чулӧтчис бӧрья вежалун. Но и эта бӧрсянь вниманнё ны дынӧ оз ӧш. Одзлань ветераннэзӧс видзчисьӧны уна быдкодь пантасьӧммез да гажа фестиваллез. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».